U Vijay Kumar u wa man uwi na ki bru samen wa kreh neibynta ki kam bhalang na Sorbah Patna, ka jylla Bihar, da wan poi u ynne ha Ri-loom Jaintia wow pynsngew yei emkam wow wanrah yei kylla hei rukom synchar ha ka ri waroh kawi. Ynne ka sngi u Vijay Kumar da wan poi u ha Ri-loom Jaintia lyngba ka East Jaintia Hills na Assam, deiwa lai kjat nadooh ka 26 tarik u Duitara yong uni u snem na Patna, wei da lai kjat u lyngba ki jylla ka thaiñ mihsngi ka ri kiwa kynthup ya ka Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Tripura, wei katni da poi u ha Meghalaya wei daw pteiñ u yeini i lai kjat cha waroh kiwi ki jylla ka ri. Neiliang u wyrta hawa yoh u yaklam wa u Vijay Kumar heini i lai luti yong oo, da pyntip u wa ini i lai kjat yong oo toh wa kwah u wow pynsngew ya ka khubor ha kylleiñ ka ri, yeiwa embor ki khynroo khyllood ka ri wow pynwandur ya ka, wow ryngkat ko wa kiwi ki ri ka pyrthai. Ki mat wa kwah u wow wanrah yei kylla ha waroh kawi ka ri kynthup i yei wow em ka bhah wa 80% neibynta ki khynroo khyllood ha ki dorbar chna aiñ kam ka Parliament, ki dorbar chna aiñ ki jylla namo ki State Legislative Assembly, wow em bynta kiwa dooh wa duk ha ki kam election, wow e ya ka bai bam ya ki khynroo kiwa khlem kreh wa kiwi. मेरा नाम विजय कुमार, पटना, बिहार। मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ। 26 जनवरी 2022 से भारत पैदल यात्रा मैंने प्रारंभ किया और मेरी मांगें हैं कि व्यवस्था में हो परिवर्तन। पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक युवाओं के राजनीति में भागीदारी हो। सरकारी संसाधनों में 80% युवाओं की भागीदारी हो। जो पढ़ लिख गए हैं, जिन्हें नौकरी नहीं मिली है, रोजगार नहीं मिला है, उन्हें बेरोजगारी भत्ता सुनिश्चित किया जाए। चुनाव सरकारी खर्चे पर हो, ताकि गरीब गुरबे लोग सदन तक पहुंच सकें। जिस तरह सरकारी कर्मचारियों का उम्र सीमा निर्धारित है, उसी तरह हमारे राजनेताओं का भी उम्र सीमा निर्धारित होनी चाहिए। जिस तरह से ये पेंशन दोहरा ले रहे हैं, असेंबली का, पार्लियामेंट का, विधानसभा, विधान परिषद, जो भिन्न-भिन्न तरह के, यह दोहरा पेंशन बंद होनी चाहिए। हम देश हित, लोकहित में प्रधानमंत्री का चुनाव या मुख्यमंत्रियों का चुनाव सीधा जनता के मतों द्वारा हो, ताकि लोकसभा सदस्यगण या विधानसभा सदस्यगण वह दबाव, अपने ही, अपने लाभ के लिए दबाव न बनाएं, इससे छुटकारा मिल जाएगा और हमारा नशा मुक्त युवा भारत हो। और इसके पूर्व में भी मैंने कई पदयात्राएं की हैं, जैसे चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री जी के साथ, जेपी जी जो आंदोलन किए थे, उसमें बढ़ चढ़ के हमने हिस्सा लिया। कर्पूरी ठाकुर जी के साथ पदयात्राएं की, निर्मला देशपांडे भूतपूर्व सांसद थी, उनके साथ हमने किया। तो इस तरह से इन विभूतियों के साथ रहते रहते हमें इनसे कुछ प्रेरणा मिली, इसलिए हम लोग भारत पैदल यात्रा कर रहे हैं। अभी जब वहाँ पटना से चले हैं तो सीधे सबसे फर्स्ट में पहले गए सिक्किम, सिक्किम के बाद असम, असम के बाद अरुणाचल, अरुणाचल के बाद नागालैंड, नागालैंड के बाद मणिपुर इम्फाल, मणिपुर इम्फाल के बाद मिजोरम, मिजोरम के बाद त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद मेघालय की ओर बढ़ रहे हैं और यहाँ के बाद फिर वहाँ बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, भिन्न-भिन्न प्रदेशों में जाना है, पूरे भारत पदयात्रा करना है, ताकि युवाओं में जागृति आए। मेरा नाम विजय कुमार, बिहार, पटना।